Sèm aquí dedins una calandreta, enfin, una antena de Calandreta Pau que ven de nàisser dins un vilatge qu'avèm aquí la consolessa, que cal dire en occitan, eh? La consolessa de Masèra Leson, e alavetz, es un azard, coma se fa qu'una calandreta nais? Perque sovent es una demanda politica, mas aquí es tanben la possibilitat d'emplegar de locals comuns per bastir una calandreta. Eh bien, Mazères-Lezons est une petite commune de 2000 habitants, une commune donc trop modeste pour avoir imaginé un jour proposer spontanément la création d'une calandrette. C'est un peu au-dessus de nos moyens. Toutefois, le hasard est arrivé, un heureux hasard est arrivé, c'est que la Calandrette de Pau était un peu trop à l'étroit dans ses murs, avec beaucoup d'enfants, plus de 100 enfants inscrits, avait besoin de s'agrandir. Et comme nous sommes situés dans l'agglomération de Pau, à quelques minutes de la Calandrette de Pau, Calandrette est venue nous voir il y a un an environ pour nous demander si nous aurions un local à mettre à sa disposition pour créer une annexe de l'école. Et le hasard a voulu que, effectivement, nous avions un local communal disponible, vacant à ce moment-là, c'est un ancien appartement, en rez-de-chaussée, entre la bibliothèque, la poste, la crèche, la maternelle, l'école maternelle publique et en face de l'école primaire. C'était vraiment l'endroit rêvé pour accueillir des petits d'une école Calandrette ou d'une classe de Calandrette. Et puis à partir de là, eh bien, on a travaillé le sujet. L'Éducation nationale est entrée à son tour sur la scène et a donné son accord pour ouvrir cette annexe. Et nous avons fait toutes les démarches pour aménager le local, l'adapter pour recevoir du public, et cetera. Et nous avons donc ouvert ça. Donc l'escòla es dubèrta dempuèi l'autona? Elle est ouverte depuis la rentrée de la Toussaint 2009. Donc ça fait trois mois de fonctionnement à peu près. E alors, de quina manièra lo public es estat avisat de la dubertura d'aquela escòla? En fait, qu'avem d'abòrd anonciat la creacion de l'escòla de Pau enlà, puisque qu'avem començat las inscripcions sus Pau, e per boca a aurelha, en fait, qu'a marchat tanben, lo monde que's disen los uns aus autes e qu'ei passat dens la premsa locau e drin tanben a las informacions regionaus per lo biais de la television. Donc, bon, que s'èm installats aquiu en novembre, dab publicitat drin de pertot. Sès regenta aquí d'aquesta Calandreta, donc de l'escòla de Pau, sès aquí delegada aquí per aquela antena? Que hèi partit de l'equipa de Pau, mes que soi sus l'annèxa de Masèra aquiu augan. E a Pau, bon, Calandreta deven una gròssa maquina d'ensenhament, alara, i a d'antenas pertot, i a tanben la possibilitat d'aver un collègi en seguida. Es un projècte d'escòla alternativa, Calandreta, es evident, mai dins lo Bearn, e es que lo terrador bearnés, donc, es favorable a la creacion de Calandreta? Que sembleré que quiò, puisque uei lo dia qu'èm a ueit escòlas dens lo Bearn, bon, a l'entorn, dens las Lanas, que comença de créisher, mes drin mei a plaser, donc qu'ei vertadierament sus Pau qu'ei la mei anciana, que hestejam augan los 30 ans de Calandreta, puisqu'estó creada 30 ans a, a Pau, la purmèra escòla Calandreta. E cal tornar dire tanben que Calandreta necessita ajuda des parents per arribar a dubrir e tanben d'ajuda financièra per poder finançar los pòstes que son pas pres en carga per l'Educacion Nacionala. Quiò, en fait, los pòstes de regents que son pres en carga per l'Educacion Nacionau, e i a sonque los emplecs d'ajuda mairau qui ne son pas pres en carga, donc las familhas que hèn manifestacions de totas sòrtas, repaish, vueita-graèrs, tà poder atraçar moneda e aumentar lo finançament de Calandreta. Alara, anem ne profitar, aquela vidèo passarà un pauc sus YouTube, donc si i a de monde que vòlon ajudar Calandreta, que o pòdon, i a segurament un site internet que cal conselhar d'anar visitar per finançar Calandreta. Quiò, ne coneishi pas per còr aquiu lo siti, qu'o pe balharèi après, qu'ei sus la federacion despartamentau, qu'i podem har ua ofèrta de don e se har conéisher. Mainadets! Escotatz-me plan. Uei que vam estudiar las bestiòtas e lo bestiar.